Ам көрүңер даан. Ам болза мындыг айтырыгны тодарадыр болза эки. Аарыг болгаш аарышкы деп чүл ынаан? Ол дээрге ийи аңгы чүве болуп турар. Аарыг дээрге ам орустаар болза болезнь деп турар, болезнь. Ам аарышкы дээрге анаа боль ам. Аарышкы дээрге анаа минниишкин болуп турар. Ам аарыг дээрге элээн хөй мындыг харын чылдагааннардан тыптып кээп турар бир-ле ындыг байдал болуп турар. Кижиниң мага-бодунга ындыг аарышкы эккээр, ол мага-боттуң ажылын баскырадыптар ындыг хөй чылдагааннарлыг байдал болуп турар. Чижээлээрге ам ону сайгараалыңар, көрүңер даан, аарышкы болза чүгле минниишкин болуп турар. Чижээлээрге бо мынчаар алгаш, бо думчуумну мынчалдыр шымчыптар болзумза, аарый бээр ам, аарышкылыг аарый бээр. Ынчалза-даа ол аарыг эвес, анаа аарышкы болуп турар. Ам аарыгның бир хевиринде бис чижээлээрге бо ревматизм дээн болгай, аарыг, ревматоидный артрит дээн болгай. Ол аарыг канчалдыр илерээрил дээрге, ол аарыг чүстерниң аарышкызы-биле илерээр болуп турар. Чүстер ыжа бээр, кыза бээр, аарый бээр болуп турар. Аарышкылыг апаар. Чылдагааны болза чүл дээрге, ындыг, бистиң организмде иммунная система деп чүве-ле болгай. Иммунная система дээрге харын даштыгыртан келген ындыг багай инфекция чүвелер-биле тулчур, харын таңныылывыс-ла, мага-бодувустуң таңныылы болуп турар. Оон ол таңныыл ол даштыкы келген ындыг дайзыннар-биле тулчур ужурлуг. Ам ревматоидный артрит үезинде ол ынчап баар болуп турар. Анаа-ла хей ол иммунная система харын калчаарай бээр болуп турар. Даштыгыртан келген дайзыннар-ла эвес, анаа-ла бодунуң чүстеринче халдап кааптар апаар болуп турар. Чижээлээрге организация, көрүңер даан. Таңныыл дээрге даштыгыртан келген улустарны организацияже киирбес, чурум тудар. Ындыг ажыл, ындыг эвес, ол ажылын күүсетпейн баргаштың, анаа-ла хей кээп турар ажылчыннарын шуут халдап, ажылчыннарынче халдап каапканы-биле дөмей боор. Ынчангаштың ол чүвениң чылдагааны болза ындыг болуп турар, илерээри аңгы-аңгы болуп турар. Ол аарыгның бир хевири болуп турар ийин. Ынчангаштың харын аарыг биле аарышкы дээрге ийи аңгы чүвелер, ол дээрге өске чүвелер болуп турар. Ол ынчап бээрге ам көрүңер даан. Оон ол аарышкыны, аарышкы канчалдыр тыптыр, канчалдыр башка чеде бээр деп айтырыг дыка кол болуп турган. Аарышкы ындыг ийин, көрүңер даан. Ол орган бар-дыр бе? Аарышкыны билип турар ындыг, ол аарышкы тыптып кээр орган бар. Оон ол органдан чоруткан нерви бар. Ол аарышкыны дамчыдып чорудуптар. Ооң соонда ол нервилер баргаш, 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 чүнден таварыштыр чорткаш, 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 мээже чеде бээр болуп турган. Мээвисче чеде бээрге, чеде бээр болуп турар. Оон ол мээге келген аарышкыны болза эң төнчүзүнде бистиң сагыжывыс, угаанывыс миннип көөр болуп турар. Ынчан анаа эртемде болза чогум мээ-биле кызыгаарланып барган, бистер ам тывалар болган төлээде ам ынча дээрге чогум билир болгай бис, ындыг. Сагыш-сеткил деп чүве-ле болгай, ынчангаштың ол сеткиливис база көөр болуп турар. Ынчап бээрге, көрүңер даан, чала чурук, мындыг чурукка көстүп бээр болуп турар. Бо-дур бе, көрүңер даан, бо орган, бо салаа дээн-дир, чижек, чижээлээрге салаа дээн-дир. Ол дээрге орган болуп турар. Оон бо нерви чорткаш, чорткаш, мээже чеде берген болуп турар. Ол мээде келген ол медээни, информацияны угаанывыс көрүп турар болуп турар. Ам угаан дээрге ам ындыг материалдыг эвес-ле болгай, ынчангаштың ам билир-ле болгай бис. Ол ындыг болуп турар. Бо база чурукка ону көргүзүп турар, бо көрүңер даан. Ол аарышкы моон таварыштыр чоруур болуп турар. Нервная система таварыштыр. Шыңган-чаңгандан эвес. Бо чурукка база чогум дыка таптыг база көргүзүп чоруп турар, бо көрүңер даан. Бо шыңганга аарышкы тыптып кээр болза, шыңганга бо сенсорный нейрон дээрге хүлээр нейрон дээн, бо минниишкинни дамчыдар, бо көк өңнүг. Шыңганга тыптып кээш, чорткаш, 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 нервиден чорткаш, чорткаш, бо чүннүң арткы кезээнче чоруй баар болуп турар. Оон мээже үнүп чоруй баар болуп турар, бо көк өңнүг чүве. Мээге халып баргаштың, чижээлээрге ол бисти ине-биле шиштептер болза, азы изиг черге дээптер болза, холувус тыртыптар бис ам. Ол дээрге ындыг камгаланыр, организмниң камгаланыр аргазы болуп турар. Ындыг рефлекс ол дээрге. Ол аарышкы баргаш, мээже чоргузуптарга, мээ тургаштың шыңганче дужаал чоргузуптар болуп турар. Бо чоргузуптар болуп турар. Көрүңер даан, бо кызыл өңнүг чүве болду бе? Баткаш, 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 баткаш. Чүннүң мурнуку талазында мында клеткалар бар. Тускай шыңганнарны шимчедир клеткалар бар. Оон ол клеткалар чорткаш, чорткаш, шыңганче чеде бергештиң, шыңганны ажылдаттырар бистер, холувусту тыртыптар бис ам. Ине-биле дээптерге, ол ынчап баар. Шак ындыг, ынчалдыр ол аарышкы тургустунуп чоруп турар. Ынчап кээрге, көрүңер даан, ол хөй ол аарышкыны чедирер чадалар аңгы болган төлээде, шуптузу ол аарышкыны тургузуп чоруп турган, шуптузу ол аарышкыга киржилгелиг болуп турар. Ынчап кээрге, чаңгыс-ла органдан хамааржыр эвес болуп турар аарышкы деп чүве. Ол дамчыдар нервтен база хамааржыр, мээден база, сагыш-сеткилден база хамааржыр. Ону билип аар дээштиң, ону тайылбырлажып чоруп турар ийин бис-ле. Чамдык улустуң частырыы болза, чүгле аарышкы ол органдан хамааржыр деп бодаар. Ол дээп каан черден хамааржыр деп бодаар. Ынчалза-даа ындыг эвес-тир. Органдан база хамааржыр, ынчалза-даа өске киржилгелиг черлер база бар болуп турар. Нерви, угаан, мээ, сагыш-сеткил. Оларның байдалындан база дег улуг хамааржыр боор аарышкы. Чүл дээрге, чижээлээрге, ам уксаазы-биле анаа-ла көрүп келгенге, ол чамдык улустуң анаа бойдузундан база нервизи дег дүрген чүве дамчыдар болуп болур боор аан. Ол аарышкы хүлээр деңнели база чавыс болуп болур аан. Чавыс боорга, ол бичии аарышкы ооң бажынче чеде бээр аан. Чамдык улустуң ол аарышкы хүлээр деңнели эмин эрттир ындыг улуг боор. Ол улуска улуг аарышкы чеде бээрге, чүгле миннээр болуп турар. Аарышкыны, бичии аарышкыларны билбес-даа боор. «Ой, та анаа-ла-дыр» дээр аан. Оон ол нервная системазы база оожум база чорудуп болур боор. Хан төрүмелинден анаа черле бойдузундан бичии-ле өске-өске боорга. Ол улустар ындыг хан оожум-маажым ындыг улустар боор. Кезээде ындыг таваар чорудуп турар ындыг улустар боор. Ынчаш аарышкы ол улустарга шоолуг дүрген четпес болуп турар мээзинче. Ол мээзи база шак ындыг боор. Эмин эрттир ындыг дүүреп-дарыыр, дүүрээчел ындыг, хан хаттыг ындыг улустар боор болза, ол аарышкыны улустар дүрген хөй хүлээр, дораан хүлээр ындыг болуп турар. Сагыш дег хөй чүве база сагыштан хамааржыр болуп турар. Чүге дизе, сагыштың байдалы ындыг дийин. Муңгарап, деңгереп, муңчулуп, хорадап, кылыктанып чорудуп турар кижиниң угааны аарышкыларны дораан хүлээр болгаш, ол аарышкыларны улуг кылдыр хүлээп аар болуп турар. Дег улуг кылдыр хөөдүптер болуп турар. Ам бир эвес кижиниң сагыжы эрес-омак, соруктуг, кезээде хан анаа хүлүмзүрүп, аас-кежиктиг чоруур болза, ол аарышкыларны бир болза хүлээвес, бир болза хүлээр, азы бичии кылдыр хүлээр, оларны чилеттер, ындыг апаар боор. Ынчаштың кижи ындыг чоп муңчулуп, муңгарап турда, бичии-ле ындыг эпчок чүве чугаалап турда-ла, кижи дораан хорадай бээр апаар ындыг боор ышкажыгай. Шак ындыг ийин база аарышкы муңчулуп турар кижиниң бажынга дег дүрген чедер, хөөттүне берген чеде бээр боор. Ынчангаштың угаанның байдалы болза, ол аарышкыга дег хөй ындыг салдарлыг болуп турар. Ол ынчангаш база хан ону база чугаалажыр бис, ээ. Ылаңгыя үр оорга-моюн аарып турар болза, ол база олар-биле база ажылдаар херек боор. Сагыш-биле, кол-ла сагыш-биле база ажылдаар херек апаар боор. Сагышты оожургадыр, дүүредир бодалдарны аппаар херек боор. Ынчангаштың бир чүве болза, ол бо шупту чүвениң утказын билип турар боорга-ла, угаан оожургай бээр болуп кээр. Утказын, бо оорга аарышкының чылдагаанын, утказын билбеске, улустар дүвүреп эгелээр: «Ана, ооргам та канчап барган, ат болуп баар мен, шуут инвалидтелип баар мен, ам турбайн баар мен, ам ажы-төлүм канчаар, бодум канчаар мен, кырый бергештиң ат болуп баар мен, шупту улустар меңээ дузалашпайн турар, мен эң ындыг хинчектенип чоруур кижи мен» дээш, шуут угааны анаа дүвүреп каапта, ол аарышкы анаа дам-дам баар ындыг болуп турар. Ынчаш ол чүвени тайылбырлап, утказын билип ап турар чылдагааныңар база ол болуп турар. Билиишкин-не угаанны оожургадыр, намдадыр, ындыг болуп турар. Ынчангаштың ол-дур ол. Шуптузун чугаалаштывыс бе, хан, бо дугайында? Ол, ийе, ол чүвени сактып алыңар. Мээ, сагыш-сеткил, нерви, мээ база киржилгелиг. Чүгле ооргада, оорганың байдалы кол база болбас. Ында хан чугула ол рольду база ойнаар, ынчалза-даа шуут кол база эвес ындыг болуп турар. Ол, чаа.